কৃষ্ণলীলা আলোচনার ক্ষেত্রে লালন না করে দিয়ে এই জগতের শুদ্ধ করে দেওয়া, তিনি শিক্ষায় হাত দিবেন না, দান করেছেন। আমি মাটি মহাভারত। ভক্ত দর্শন, তীর্থ দর্শন করায়। ভক্ত তারা যেপেই অইতারা, ঔতাই মহাতীর্থ। বৈষ্ণব, ব্রাহ্মণ যেপেই বইতারা, ঔহান যেমন পৃথিবীহানর, যেমন ডাঙর সম্পত্তিহান। ঠাকুর বৈষ্ণব পদ অবনীর সুসম্পদ, ডাঙর সম্পদহান পৃথিবীর। আমি বৈষ্ণব জীবন। আজি পার্থ পুরাণ শোনা, মহাভারত, মার্কণ্ড, কৃষ্ণ। পঞ্চপাণ্ডব ইন্দ্রপ্রস্থতা যুধিষ্ঠিরে বলে, মালকরে আঙকরেরতা, ইমা, উৎসব আনতে, নে ঘরে, ইমা? বুলে তো মালকরে আঙকরের। হাই, ভীমরে আঙ করিয়া থাকি, তাহলে অর্জুনরে আঙকর, বাকি আসি কারো নকুল সহদেব আঙকর, জ্ঞান করতে মাত্র। এতা আমি বুলিয়া ভীম বাদে য়ারি করিয়া তার গীতা। গীতার আনতে। মালকে ঔ আদেশ করে দিল, "হায় বাবা, উৎসব আনদে কি।" এর মধ্যে কৌণ্ডিন্য নগরে কুম্ভ আসিব। কৌণ্ডিন্য মুনি। ও তাই কর্ণমুনির পুত্র কাত্যায়ন মুনি, কাত্যায়ন মুনির পুত্র কৌণ্ডিন্য মুনি। যুধিষ্ঠির সব সময় কৌণ্ডিন্য মুনি, ধর্ম আলাপ। বাদে ভীমরে মাতেরতা, ভীম, উৎসব আনতে না মনে হবে। জানি, কৌণ্ডিন্য মুনিরে বার্তনহান, জানি না। অকলে তা দুনিয়ায়, অকলে তা, কানি বা কামড়া আনতি, কামড় খালি সুখে থাকিতে সেই বুঝে। তি বারো আরাক বেদাল আন হাজার তা। নাহি, তারে বার্তন দিয়া গেছে, কি তার বেদা। হায়, কিছু বাবা। হবালা দিয়া যা। গিয়া দেহের কান্তে তার যে ইয়ো হানাত আশ্রমহানাত আছে আর কি। যাতে যাতে ফুল, যাতে যাতে ফল ফোটালিতা। যেমন গাছ-গাছালি তাতে হীরামণি মুক্তা ধরিয়া, হীরামণি মুক্তা যেমন ধরিয়া আছে। ভীমে গই দেহিয়া, এতার ওদো তার, ওদো তার, চরক চরক করে। কই, দাদাগো, এ হলো কৌণ্ডিন্য মুনিল দেহা করা। আহ, কি অপরূপ দৃশ্য হাবি। জানার মতো পর্বত। এ ওদের শিষ্য সামন্ত তা বলে আছে। হেড করে সময় কালো আনা, মানে যা কই যাবে, কই যায়। শিষ্য হবে যাবে। জায়গাটা কি হাল কামে ছায়া আগে ওখানে আন যাবে। শিষ্য গিয়া তারে আর আঙ্গ তো জাঙ্গ করিয়া। কিরাদান। হ্যাঁ। কিরাদান। কিরাদান। আসলে আর কিরাদান। বাকি তাই না। কিরাদান, হুনার। হুনার কাছে আবো আছে গো। হুনারগো, হুনারগো। এসাদে করি আছে। বকরি আনা বলে আছে। কৌণ্ডিন্য মুনি আছে, কি কাম তায়া, তি কুংগো? মি দ্বিতীয় পাণ্ডব, মি পাণ্ডুরাজার। কি কাম দাদা? তাই দাদাই বার্তন, তোরে উতা পারা কি না জানা লাগবে। ও, আচ্ছা। ও, যদি সে তো মোর সব করে আমার। যাগো। হাই, মিঠু। তোর সুবিধা।